Halo olgeta, nem bilong mi Bubu Eric. Yumi lainim Tok Pisin wantaim. Mi laikim Tok Pisin tumas. Academic, bilong skul. Man o meri i wok long skul. Academic year, kalenda bilong skul, yia bilong skul. Accelerate. Hariapim. Hariapim. Ol wokmanmeri i bin inap long hariapim bikpela wok bilong ol. Ol wokmanmeri i bin inap long hariapim, hariapim bikpela wok bilong ol. Accelerator, pedal bilong mekim kar i go. Accent, nek. Meri bilong mi i save toktok wantaim nek bilong ol meri Japan. Meri bilong mi i save toktok wantaim nek bilong ol meri Japan. Accept, kisim, akseptim. Skul i save kisim ol sumatin i gat ol gutpela mak tasol. Gutpela mak tasol. Mi no gat gutpela mak. Mi lesman. Les baga? Les? Acceptable, gutpela, orait. Tenkyu tumas. Lukim yu neks taim. Gude. Hai, bye bye.